अरे पुसैया, भात साग निकाल तो मोर बर। अजी, मैं ह राशन दुकान जात हंव, तें निकाल के खा लेना। अरे, तोला समझ नहीं आत हे का? भात निकाल मोर बर। तोर चक्कर में राशन दुकान भीड़ तको हो जही, एकदमे दिमाग खराब करथस, निकाल के नहीं खा सकत। अरे, खाय ल दे मोला, राशन दुकान मैं जाहूं। तैं जाबे? त कोन जाही? तैं जाबे। चुपचाप भात ल निकाल के दे। निकाल के खा ले, मैं जात हंव दुकान। त समझ में आत हे कि नहीं आत हे, एला बता तैं। नहीं आत हे। छोड़ ना, जब भी हाँ, त भात दे त मोला। तहाँ ले कहीं से अभी आबे भूखा प्यासा, तहाँ ले का हरिये सुजे रहिथे। कहाँ गे रहेस? घूमत तो रहे, आवाज कहूँ गे रहे? नहीं, कहूँ भी नहीं जा सकंव, काहे? भूखा प्यासा हंव, नहीं देखत हस। त निकाल के नहीं खा सकत, महूं काम करत हंव दिन भर, बइठे नहीं हंव तोरे कस। त तैं निकाल के दे देबे त का हो जाही? अरे, निकाल के खा लेबे। अब काके जल्दबाजी हे तोला? मैं जाहूं बोलत हंव ना, त तोला का धराई परे हवय? त मैं जइसन तेन आदमी ना। नहीं जाना हे तोला, मैं चल दुहूं। भीड़ हो जाही त बने लगही तोला, एक तो घर म चावल वावल भी नहीं, दिमाग खराब करथे, निकाल के नहीं खा सकत। अरे, भीड़ होही त होवन दे, मैं तो जाहूं कहत हंव ना, आई। तैं जाबे, जतका के जाबे नहीं, ततका के नखरा बस मारबे, दिमाग खराब करथस। अरे, नखरा उखरा नहीं मारंव वो, मोला बस एक पउवा के पइसा दे दे, त ओकर बाद तोला कोन पूछही? मैं तो जानत रहेंव, तुमन आदमी मन घर के रहव ना घाट के रहव। त फालतू बात झन कर पुसैया, हैं? कतका टेंशन हे ना मोरा, मैं जानत हंव। का फालतू बात करत हंव? सही तो बोलत हंव। दारू पिए बर पइसा दे, पइसा दे के करत हस। भाग ले राशन कार्ड म मोर फोटो हे, तोर फोटो रहितिस ना, त सब ल हे करके, हे कर देते, छानी म होरा भूंज के रख देते तें ह पूरा। साले ला, दरुहा मन के कोई इज्जते नहीं हे, है ना? कोई इज्जते नहीं हे, हाँ? का बतावंव रे, अइसना डौकी पा के ना, साले खुद निकाल के खाय ल पड़ही। साथिया, ये तूने का किया? अरे का होगे? काबर मुंह ल फुलोय हस? अरे हो का गे? मैं अपन घर में रहेंव ना, त कत्ता सुग्घर रहेंव, समझे? जब ले इहां आए हंव, तब ले त मोर बनी भूती में लेग लेग के ना, मोर पूरा स्टैंडर्ड खराब करके रख दिए हस। अपन घर में रहेंव, त कम से कम मोर बाबू के ई रिक्शा ल तो चलात रहेंव। क्या बोला तूने? इहां आए हंव, तब ले एती बनी भूती वाला काम म जाय ला पड़थे। तोर स्टैंडर्ड हवय? त कइसे? हवय मत कही, रहिस हे, रहिस हे, समझे? ए सोच कि मैं तोला तो अइसे भी नहीं कहि सकंव कि तैं मोर बर ई रिक्शा ले दे कहिके, एक ठन ऑटो ला, समझे? त कंगला हन त कंगला हन, नहीं हे त कति ले लेबो दादा, तेला बता तो। ओ तो नाक ल अइसे टार के गुठियाथे। गुठियाथे करत हस। कंगला तो हइच हस तें ह, ओ तो नाक ल टार के गुठियाथस। अगर तैं लेतेस ना एक ठन, अउ रहितिस तोर घर म, बढ़िया अइसे, अइसे कहिके चलाते जाने, हुसियारी मारत हस तेन ह। चलाते? त कइसे? त कंगला हन त कंगला हन, कति ल लेवन, पइसा न कौड़ी, बात करत हस। तोर कान के, समझ गे, अभी रख के आ गे हस गहना धर के, तोर लिपस्टिक, अभी लगा नहीं हस, लगा के गे हस त कइसे रहे सुंदर, सब ला लेवत हस, त कति ल कंगाल नहीं होन, ई रिक्शा लेना हे तभे त कंगाल हो गे हन। देखथव का, कत्ता सुंदरई हे तेला, मत बोले कर, ठीक हे ना ज्यादा, ए त अइसे लगथे जइसे छक छक ले मोर बर गहना ला छक डारे हे, तइसे बात करथस, नाक ल का फुलो फुलो गुठियाथस, हैं? ज्यादा बात मत कर, जा ओ का कहिथे, ओ डबरी कति हवय ना एक ठन खेत, ओला बेच के मोर बर एक ठन ई रिक्शा ले दे। कोन ह? मोर पुरखौती जमीन हे, ओइसना नहीं होय दादा। बेच दे त ई रिक्शा ले ल कहत हस, बेच देंव, ले लेंव। त खाबे काला? काला खा, जेला कमाथस तेला खा, हाँ, काला खा। त उही म तो बोथन, जेन जमीन म खेत हे तेला। नान कन त एक ठो खेत हे। हाँ, वइसे भी ई रिक्शा चलाबो त देखे बर नहीं चलान, उही म तो पइसा आही गा ना। अरे, जतका जमीन म पइसा मिलथे ना, ओतका ई रिक्शा म नहीं मिलत ओ। ओए दे, अनपढ़ लोगों की अनपढ़ जैसी सोच होती है वैसे भी। त पढ़े लिखे हस। अनपढ़, अनपढ़ करत हस। चुपचाप रही, समझे, होशियारी मत मार। चुपचाप रही। कइसे काँव काँव करत हस बहिनी? देख ना, कहत हंव, ओ डबरा कति के जमीन ला बेच के मोर बर एक ठन ई रिक्शा ले दे कहिके, ओ चलातेंव मैं ह। ई रिक्शा के बात करत हस बहिनी? तोला चलाय ल आथे ई रिक्शा ओ? हाँ, मोला त आथे, अपन बाबू कना सीखे रहेंव मैं ह। अई। ओकरे से तो कहत हंव बहिनी एला, खेत ला बेच दे कहिके, ई रिक्शा ले लेतेंव कहिके, त अपन ह नहीं बेचत हे, होशियार चंद ह। का तुमन जमीन वमीन बेचहू कहिथव बहिनी? जब सरकार ह दीदी ई रिक्शा सहायता योजना निकाले हे, त ओमा ध्यान देवा ना भाई तुमन ह। का जमीन वमीन बेचे के बात करथव? हाँ, त फारम भरे म हमन ला फोकट म दे दिही, ओमन लागत हे ना हमर बबा के त। त ओकर उसने फॉर्मे निकले हवय त कइसे नहीं दिही भाई? कइसे बात करथस तें ह? सुना जी, भरबो का? बिल्कुल नहीं भरना हे, फार्म उर्म के चक्कर म नहीं पड़ना हे दादा। ओ एती, एती घूमे ल पड़थे। कइसे बात करथस तें भैया? जब ओकर फॉर्म निकले हे त कइसे नहीं भरहू तुमन ह? फ्री, फ्री कहिथव तुमन ह, फ्री म तो दी फॉर्म ला निकाले हे त। एक तो तैं ले घलक नहीं सकस, एक तो बेचारा सरकार ह हमर बर, गरीब गरीब मन बर सुघर ई रिक्शा म सहायता योजना निकाले, तोला का होथे तेला बता तो भाई, फॉर्म भर के बस आना हे, तहाँ ले फिर दे दिही हमला, सहायता दिही ओमा। ले ठीक हे, हव। ले, ले भर देबे भाई। हाँ, त मैं जाय करहूं चलाय ला। अब तैं काहे जाबे? अब लेबे त मैं जाहूं ना भाई। काहे जाबे? हाँ, त मैं का करहूं? घर म ठलहा बइठे रहिहंव? अरे, तुम्हर बात ला छोड़ा, पहिली मोर बात ला ध्यान देवा। अपने अपन, अपने अपन तुमन होय ल धर लेथव का? अरे, ए त चलाय ल मैं जाहूं, अइसे कहत हे, घर म बइठही, रांधही कुटही आराम से, मैं थोड़ी ए करहूं। महिला मन बर हरे फॉर्म ह वो, एला कहाँ मिलही वो? तोला मिलही, तैं फॉर्म ला भरबे ना भाई। जिला कार्यालय म जाके फॉर्म ला भर ले। अब सब चीज ला धर के जाबे, आधार कार्ड, फोटो वोटो सब चीज ला धर के जाबे, तब वो होही। अइसने थोड़ी ना हो जही। अउ पुसैया, तैं कहाँ जात हस इतना जल्दी मा? राशन दुकान जात हंव दीदी। अरे, मैं जावत हंव, तुमन गोठिया के आहू, बिकट टाइम लगा देथव। तैं कहाँ जात हस इतना जल्दी मा? राशन दुकान जात हंव, उधर ले आंगनबाड़ी तको जात। आई, त आंगनबाड़ी तें कहाँ, का करे जाबे, जब राशन दुकान म राशन मिलथे त? अरे दीदी, वो जो ना शुरू महतारी वंदन योजना निकले रहिस ना, त तोर देवर के मारे मैं भर नहीं सके, त अभी दूसरा निकले, त उही ल भरे बर जात हँव। अच्छा, ले जा, जा, हम तो भर डरे रहन दादा ओई समय के। हमर तो पैसा घला मिल गे, मतलब पैसा मिल गे हे दू तीन चार बार ले, बने घला मिल गे हे उसे। काय करबे बहिनी, ओकर मारे कुछ काम नहीं कर सकँव। ले जात हँव मैं जल्दी। हव, ले जा, जा। कल महूँ जाहाँ दादा, अपन फार्म ला भर लहाँ, बने ई रिक्शा मिल जाए। बढ़िया बढ़िया योजना खोले हे दादा सरकार हवा। अरे, एको ठन कागज नहीं दिखत हे, बंटू कहाँ कहाँ रख दे हवे गो? ऊपर के ना कुछ नहीं दिखा। बिन दिमाग के बबली, ए पूरा बाहर में सामान ला काबर बिखरा के रखे हस वो? तैं चुप रही। कुछुच संसो फिकर नइये तोला, लइको के बाप बनइया हम बचते हैं। अरे वाह बबली, मैं ह अगर बाप बनहाँ, तहूँ त अम्मा बनबे वो। तोला का बतावँव बंटू, सही म ना तैं अपन दिमाग ला ना अलमारी म भर के रखे रथस एकदम। अरे अच्छा, सब लइका मन ला पढ़त देखथस त तोरो मन करथे का बबली? ले चल पढ़ ले, अरे पढ़ ले। बंटू। अब का हो गे? कापी पुस्तक में पैसा दबा के रखे रहे का वो? माँ कसम बबली, नहीं निकाले हँव वो मैं वो। अरे बंटू, काबर परेशान करत हस मोला? सॉरी, सॉरी बबली, काबर परेशान हस बता ना। तैं मोर श्रम कार्ड ला देखे हस का? श्रम कार्ड ला तैं का करबे? अरे बंटू, भगिनी प्रसूति के फार्म भरहूँ मैं। ये का फालतू फार्म है वो, मगर हमर का फायदा होही? आज आंगनबाड़ी गे रहेंव दलिया लाए बर, त मितानिन दीदी किहिस हवे भगिनी प्रसूति के सहायता के योजना के फार्म भर लेहू करके। हाँ ठीक हे, लेकिन हमला का मिलही? ए मितानिन दीदी किहिस हवे ई श्रम कार्ड वाला मन ला 6000 अउ श्रम कार्ड वाला मन ला 20,000 के लाभ वो मिलही एहे डिलीवरी के बाद। अरे वाह, ये तो चमत्कार होगे बबली। कहाँ कहाँ, चल खोज न ला, कहाँ कहाँ रख दे हवे, जल्दी खोज चल। जा संदूक म, मैं खोजत हँव संदूक म। जा जल्दी खोज जल्दी, अउ सुबह कन जल्दी उठबे, लात ताने मत सोए रहिबे, बता देत हँव। सोनोग्राफी करवाए जाना है। त मैं कहत रहेंव अम्मा, फैंसी स्टोर खोलहूँ कहत रहे हाँ। अरे, फैंसी स्टोर खोलना कहिथस बेटी? हाँ, त तोर दमाद ह पैसा कौड़ी नहीं देवय वो मोला। त मैं कहत रहेंव अम्मा, धरे होबे त दे दे, धीरे धीरे तोर छूट दहाँ पैसा ला अइसे कहत हाँ। कहाँ ले छूटबे बेटी, तब तक ले मैं निपट गे रइहूँ वो। तैं कैसे बात करथस अम्मा, कैसे निपटबे वो? बता बेटी, पीरा में मोर अंग अंग टूटत हे वो। ले ठीक है अम्मा, कोई मदद वदद तुमन नइ करा। ले ठीक है बेटी, बने बने हवस ना? हाँ हवाँ अम्मा। ले ठीक हे बेटी, बने बने रहिबे। हाँ हाँ, ले रखा ले था। रखा था। हाँ, आन दे बतात हँव मैं। हाँ बोला। भागा बहिनी। हाँ चमेली बहिनी। का करथस या? ए कुछ नहीं करत, बैठ बैठ। अउ का करथस बहिनी, सब बने बने? हाँ बहिनी, आज बिक्कट खुश लगत हस बहिनी, का बात हे? हमन ना ई रिक्शा लेने वाले हाँ, ई रिक्शा। ई रिक्शा? 1 रुपया के औकात नहीं हवय, अउ ई रिक्शा लेहूँ बोलत हे भारी। कहीं कुछ गुठियात हस का बहिनी? नहीं गुठियात। अतक पैसा कहाँ पागे हो बहिनी तुमन? कहूँ कोती हंडा हुआ पागे हो का? कति ले हंडा उंडा पाबो बहिनी, अउ रोज के अतका कमात हन त कैसे नहीं लेबो हैं? ते हा बता, अभी तो तोर नया नया शादी होए हे, महतारी वंदन योजना म फॉर्म नहीं भर लेते? वो कार्यकर्ता हे ना आंगनबाड़ी के, तेखरे ती संपर्क कर लेते जाने। कौन मेर करथे बहिनी, बताबे तो। आंगनबाड़ी म जाबे ना त तोला बता दिही वो सब। अभी नया नया फिर से फॉर्म भरे के नियम चालू होए हे जाने। एक बार भरा गे हे जेमा हमन भरे रहन ना, त हमला तो पैसा आए ल लग गे हवय जाने। ए दरी भर लेबे, नहीं त फेर चुक जाबे त नहीं मिलही पैसा तोला। महूँ बोलहाँ लेगे बर है। हाँ ले चल ठीक है, जात हँव महूँ खाना उना बना। हाँ ठीक है। ले हाँ। बड़ा आए हे रिक्शा लेवइया। आवन तो दे ओला, मैं बतात हवँ। भागा, भागा। का हो गे? भीतर में का करत रहे? कछु नहीं करत रहे। कुछ नहीं करत रहे। मैं तोला बोले रहेंव ना का, कि मैं फैंसी स्टोर खोलहूँ कहिके, त मोला पैसा काबर नहीं देस खोले बर? फैंसी स्टोर खोले बर मैं तोला पैसा नइ दे हँव। कमात हस ना, धराए हस मोला त मैं तोला पैसा दूहूँ। अउ कति ले लानहूँ मैं पैसा, अभी काम में जात हँव मैं का? त काबर पिया खात हस, ओकर पैसा निकल जाथे तो पिया पाए बर। त मैं कब पिए हँव? होती होती जात हस, छुछुआत हस, पियात हवा जो, कब पिए हँव कहत हस। कौन बता देथे रे पियत? त मैं कहाँ पिए हँव भागा? का का बड़बड़ात ह चूती? कुछ नहीं बड़बड़ात हँव। मैं नहीं जानँव। तैं खाली पिए खाए के ऊपर मत जा कर। मैं कुछ नहीं जानँव, तोर किडनी बेच चाहे कुछु बेच, मोर फैंसी स्टोर खुलना है तो खुलना है। मोर किडनी ल बेचबे तहन पा जाबे मोला। हाँ, पा जाहँव मैं हा। हाँ, कैसे पाबे ले बता तो। किडनी बेचबे मोर हेर के, निकाल के, त मैं मर नहीं जाहाँ? मर जाबे त मर जाबे। हाँ, मर जाबे त मर जाबे, लेकिन मोर बर खोल के दे। मर जाहाँ त कैसे खोल के देहाँ, ले बता तो। खोल के देबे, मैं नइ जानँव। हाँ साले, मर जाबे कहिथे, अपन के डौका ल कोनो मर जाबे कहिथे? तो मैं का बस फालतू, फालतू त मोर मर जाबे कहिथस। त कइसे नहीं, कि हम रोज के पियथस रोज तक? कब पियथंव रोज के, मैं ले बता तो। ओ जो दे छुछुआत नइ हस, पियत नइ हस। अच्छा, छुछुआत हंव मैं। मारहूं अझान वाला फालतू, फालतू। मारहूं अझान। खोल मतलब खोल, मैं नइ जानंव कुछ। कति ले खोलंव, पइसा कौड़ी हवय अभी? खोल मतलब खोल। जाबे कमाए ले त तो आही पइसा कौड़ी। हाँ, त ओकरे चक्कर म घूमथंव मैं, हाँ, छुछुआत हे, ठीक हे। त चिल्ला मत, हाँ, बतात हंव। चिल्लावा, त चिल्लाबे तेन बने, मैं चिल्लाहूं तेन मार नो हे। मोर ऊपर चिल्ला मत ना, मैं बता देत हंव। चिल्ला के बात करथस, मैं का खा घलक दे से दे दहा, समझ गेस? त मारहूं अझान तो। मारहूं अझान, त काबर चिल्लावथस, फालतू फालतू चिल्ला झन कहिथंव, त चिल्लाबे बने मोर ऊपर। मैं का, फिर कहा, स्टोर खोल दे, खोल दे कि कहा। अरे भगवान, पइसा रइही तभे खोलहूं। त मैं अझान तो। अरे काम ल त खोजथंव, काय फिर बोलंव तोला? इही के रहे रहे काम मिल जाही त, ओती जाबे त तो मिलही। त गे रहेंव त छुछुआत हस किथस, हम पियत हस किथस, त का करंव मैं ह, ले बता तो। पियत तो हवस, आ रिहिस हे दू झन तोर संगी मन त कहत रहिस हे बस। कोन संगी आगे रे भइया, कोन संगी आ रहिस, बता तो। आ रिहिस हे कल्लू मुछर्रा मन, पूछत रहिस तोला। ये साले कल्लू मुछर्रा मन ह। का साग रांधे हस? नइ रांधंव मैं कछु साग वाग, मैं मांग के खा ला, तहूं जा मांग के खात रहिबे। का बतांव रे। अम्मा मन घर जाहां उही कति ले, अच्छा हाँ उही कति ना, आधार लिंक तको करवाना, फॉर्म तो भर लेंव, लेकिन आधार लिंक तो होय नइ हे। एहू पता नहीं कहाँ-कहाँ घूमत रहिथे, एकदमे समझ नइ आवय। चूर गे हो, भात साग ह? देख ना जी, चूरे धर नइ देला, तहूं ह चूर गे हो के चिल्लावा। मैं रांधतेंव त मैं नइ पूछतेंव तोला, समझ गे? अजी, छोड़ सब बात ला, सुन, कल ना बैंक जाबो। अरे, का बैंक, बैंक लगाए हस, बता तो, का काम हे बैंक म? अजी, मोला बैंक जाना जरूरी हे, आधार लिंक नइ होय मोर अकाउंट के। अरे, आधार लिंक नइ त ओतका दिन ले सुते रहे हस? अजी, कइसे कइसे बात करथस? एकदम, वो दिन तो बताए हंव तोला ये बात ला। हाँ, चल ठीक हे, मैं ह काली तोला लेके चल दूहूं, आधार ला लिंक ला करवा दूहूं। ठीक हे, अब खुश? हाँ, सुन ना जी, उही कती ले ना, अम्मा मन घर जातेन जी, ओकर तबीयत खराब हे, देख लेतेन। अरे भगवान, मैं मर गेंव, फिर बार बार मइके के हक रहिथे। अब मैं हाफ छुट्टी लेके सिर्फ ना तोर बैंक के काम ला करवाहूं, अब मैं तोर मइके नइ जांव, मैं सही बतात हंव। काबर कि साले मोर पूरा काम पड़े हे, मोला बार बार छुट्टी नइ मिलय। एक तो हाफ छुट्टी लेके मैं तोर बैंक के काम ला करवाहूं अउ बाकी काम ला मैं नइ करवांव। जात रहिबे कोनो दिन, हव। समझे कर ना जी, तबीयत खराब हे। मैं कुछ नइ समझंव। अतना दिन ले गे नइ, अच्छा तबीयत खराब हे तेला नहीं अरे, त मोरो काम बुता ल समझथस, एको दिन समझथस, बता, समझे हस कोनो दिन? भाई, हाफ छुट्टी लेके आहूं, तोर बैंक के काम हे जोन ला, तेला मैं करवा दूहूं, बट तोर मइके नइ लेके जांव मैं। समझत रहे हो, तबीयत, अतना दिन नइ गे हंव जी, समझे कर ना तहूं बात, तबीयत खराब हे ओकर त। अरे, तबीयत खराब हे त फोन म गोठिया लेबे, वो दाई मोर, 15 महीना नइ छोड़ सकंव मैं, चलो, मैं सही बतात हंव। अरे, जल्दी रांध न, भूख म का बतांव रे। नइ रांधंव, जा। मइके वइके लेगना नइ हे, जल्दी रांध, जल्दी रांध कहा थंव। फुसइया बहिनी। हाँ बहिनी, आ ना, का करत हस? मैं बता देत हंव, मैं लेके नइ जांव मैं, एक तो अभी अभी काम म लगे हंव मैं, हाव। मैं बता देत हंव, नइ जांव। कहाँ लेग ल कहिथे बहिनी? अरे देख ना बहिनी, हमर इहां अम्मा के तबीयत खराब हे त चल ना जी, उही डाहर ले चल देबो, बैंक भी काम करवाना हे कहा त नइ लेके जांव, हाफ टाइम बस काम कर, हाँ, ओकर बाद हाफ टाइम लेके अउ जाबो बैंक कहिथे। त का साग हे बहिनी तुम्हर घर? अरे का दुख ल गोठियांव बहिनी, भाते बस रांधे अभी, कुछ सब्जी नइ बनाए हंव, तुम्हर इहां का सब्जी बनाए बहिनी? अब बहिनी मैं कुछ बनाए वनाए नइ हंव, टेंशन के मारे ओकर। तोला का टेंशन होगे बहिनी? बहुत शौक रहिस हे फैंसी स्टोर खोले बर, अइसे कहत रहेंव मैं ह, पइसा कौड़ी देबे भी नइ करे हो। ई बने बात हे बहिनी, तहीं ह फैंसी स्टोर खोलथस का? तब बहिनी पइसा कौड़ी तैं रखे सजू दिन बहिनी। का पइसा पइसा करत हस बहिनी, तैं ह दुकान उकान खोलत हस त अभी तो सरकार एक ठो योजना निकाले हे बहिनी। का बहिनी, का चीज, बता तो? उही मुद्रा योजना वाले। हाँ। हाँ, त उही म ना तैं ह फॉर्म ला भरबे, तब जाके ओमा पइसा उइसा मिलही, त फिर उही पइसा से तोर दुकान ला चलाबे तैं ह बहिनी। हाँ, हाँ, सही पइसा मिलथे का बहिनी? का बहिनी? ले त बहिनी, महूं जाहां ना। हाँ, त ले जाबे ना, त बने फॉर्म उम ला भर लेबे बहिनी। हाँ, हाँ, ले बहिनी, बढ़िया करे, आइडिया बता देस तो बहिनी। त तुंहर घर वाला ला बोल देबे, बने फॉर्म उम ला भरे बर। हाँ, ये दाई ना, दे दाई के बोलहां। ले ठीक हे, जात हंव बहिनी, बने करे बता देस तो। अरे बहिनी, त सब्जी थोकन बाकी नहीं, ले जा, ले जाबे ना। ले जा, अरे, ले जा, कोनो ले जा। हाँ। हाँ, ले जा। अउ बने जल्दी खोलबे बहिनी फैंसी दुकान ला, बहुत दूर जाय ल लगथे मोला, चूड़ी चाकी ले बर तोरे दुकान मा। हाँ, बने।